Five, four, two, one, zero, action. হালার হালা হকির লন্ডনির খানোর। যাইয়ার তোর মুনিবর বাড়িত। যা, গিয়া খালি ও কথা খান ক। তোর বাপে কাটি লিব। খোদা খাদু। Okay. Cut. Rolling. Five, four, two, one, zero, action. হে হে, কিতা বা? আইজ বাগা মারতো না কিতা, না কাম চুরি কররা? আরে বাবা, বাগা না। বাড়িত মেহমান আইরা, বাজারো যাইতাম। Roll, action. হে হে, কিয়র মেহমান বা? Roll, five, four, two, one, zero, action. সুমিরে মনে হয় দেখা চাইরা। Action. হে? ও কিতা কও? আমি যে অতদিন তনে গাছে পানি দিয়ার। Action. আচ্ছা নি, ডেইলি কইলবো। আচ্ছা নি, ডেইলি ক বালতি করি দেস? Action. ইতা তো হিসাব নাই রে বাবা। Action. মনে করিলা রে বেটা, সব ফ্রি সার্ভিস। বুঝছো নি? আর বুঝবা কিলা, আমি তো আবার কইছি না। হাছাউ কিতা বিয়া অই যিবো। Action. হে হে, বুঝছো নি? ও কটাইচা, বুঝবায় কিলান, আমি তো এবো কইছি না। এরি, হাছাউ কিতা বিয়া অই যিবো নি? Action. ইখান আমি কিতা কইমু রে মনা? বিয়া শাদি আল্লাহর আতো। এই দে আমার আত খালি। Roll, action. Action. Beautiful place. সুন্দর। ওই যে আমরা গ্রামে যে বেড়া, এটা সুন্দর, দেখতে সুন্দর। ইগুরে ইংলিশে কিতা কয়? ইগুরে ইংলিশে কয়, I am sleeping tongue. পরে ভুলি গেছি, এটা মনে রাখতে হবে মনে। বাট কদু, কদু গাছ, কদু। ও, কদুরে ইংলিশে কিতা কয় লন্ডন? আরে বেটা, অতটা বুঝা যাইস না। আচ্ছা রে মনা, এখান কথা ক ছাই। গাঁওর ফুড়ি অকলটির কিতা বিয়া অইগেল? হে হে, বুঝছো নি, না কইলে বুঝবায় কিলান। কেনে, তুমি কিতা বিয়া দিতায় নি? Five, four, two, one, zero, action. না বেটা, অত সময় ধরি গাঁওত আটরাম, সারা গাঁওত তো চক্কর দিলাইলাম, একটা হরিকলও তো চকুত লাগলো না। Action. যাও রে বা যাও, তোরে বাড়িত গেলে না পাইতায়, ফতে ঘাটে পাইবায় কিলান? Action. দূর যা বেটা, বাড়িত যাইতাম কেনে? এই মনাই, ইতা কিতা ফতে ঘাটে? দূর যা, বাড়িত যাইতাম কেনে বেটা? এই, ইতা কিতা ফতে ঘাটে বারইন না নি? Roll, action. দূর যা বেটা, আমরার ভাই বেলফুই, বাড়িত যাইতাম কেনে? এই, ইতা কিতা রাস্তাঘাটে বারইন না নি? Roll, action. এরে বা লন্ডনি হুনো, আগর দিন রইছে না, বুঝছো নি? অখন রাস্তাঘাটে ফুড়িন বারইন না, ডাকাইত ডরাইয়া। Roll, action. যা রে মনাই, তুই আমার হুরুকালর বন্ধু থাকায় অখন বাঁচি গেলে, নাইলে একটা প্লান্টিক মারলাম অনে, বুঝছত নি? উড়াইলাম অনে ফুটবল লাখান, উড়ি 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 গেলে অনে। আট। হে হে, লন্ডনি বুঝছো না তুমি? বুঝছি, হ্যাঁ, আটো। আটো, আটো। Roll, action. কোন মিস্ত্রি নাও বানাইলো, কেমন দেখা যায়। ঝিলমিল ঝিলমিল করে রে ময়ূর পঙ্খী নাই। হেইয়া, ঝিলমিল ঝিলমিল করে রে ময়ূর পঙ্খী নাই। কোন মিস্ত্রি নাও বানাইলো। আচ্ছা, তো আমরা বেড়া লাগাই দিতে। ওকে, ডাবিং দিবা, অ্যাকশন। কোন মিস্ত্রি নাও বানাইলো, কেমন দেখা যায়। হেইয়া, ঝিলমিল ঝিলমিল করে রে ময়ূর পঙ্খী নাই। হু হু, ঝিলমিল ঝিলমিল করে রে ময়ূর পঙ্খী নাই। Roll, action. কোন মিস্ত্রি নাও বানাইলো, কেমন এ বেটা, দেখা এই, খাড়া ছাই, ই টুক্কা দিলে কুনবায়? এই বেটা, এই ঘটক মতই। আবার দেওয়ারি। Action. কোন মিস্ত্রি নাও বানাইলো, কেমন দেখা এ বেটা, এই, খাড়া ছাই, ই টুক্কা দিলে কুনবায়? কিতা রে, এই ঘটক মতই। মানুষরে রাস্তাঘাটো সাতানি বাদ দিলে না নি? Action. এই, তোর এখান পাইলে নি? অ্যাকশন। 100 খান, 1000 খান মিছা নি না? 1000 খান। মিছা মাতে পয়সা মারায়, মারো। 1000 খান মাতো 100 খান মিছা। Action. এই, তোর এখান পাইলে নি? 1000 মাতর মাঝে 100 খান। দূর। 100 খান মিছা মাতিয়া পয়সা মারা। Roll, action. এই, তোর এখান পাইলে নি রে, হে? 1000 মাতর মাঝে 100 খান মিছা মাতিয়া পয়সা মারা। রোল, অ্যাকশন। হে হে, বুঝছস নি? না কইলে বুঝবে কিলান? আগে ফরজ কামটা সারিলাই, বুঝছস নি? আর তোর লগে রাইত বুঝাপড়া করমু, যাইয়ার গি। ও যার ওই বেইমানে বুঝাপড়া করার, বেইমানের বেইমান। যা, বুঝাপড়া কর। Five, four, two, one, zero, action. হে হে, বুঝছস নি? না কইলে বুঝবে কিলান? আচ্ছা, তে যাইয়ার গি ফরজ কাম সারাত, বুঝছস নি? আর তোর লগে রাইত বুঝাপড়া অইবো। ও যার ওই ফরজ কাম সারাত, বেইমানের বেইমান। মতই টেকনিক বে, টেকনিকে মারবো, যারে মারে। Action. উজলা ঘরের ছাউনি তুমি পূর্ণিমার চান, কই রইলা রে বন্ধু মতই আলীর জান। বড় আনন্দেতে আমি গাইলাম এই গান, সুরে সুরে দিলাম রে গলা দি টান। তুমি কই রইলা রে বন্ধু পূর্ণিমার চান। Five, four, two, one, zero, action. কই রইলা রে তুমি পূর্ণিমার চান, উজলা ঘরের ছাউনি তুমি পূর্ণিমার চান, কই রইলা রে আমার পূর্ণিমার চান। ওবা, ই কিতা অইলো? বুড়া কালো কিতা নাচ উঠি গেল নি? উঠছে, উঠবো না, যে সুর দিছত রে বাবা। Action. তুই আর টান দিস না রে মনা, এরে হুন, যে সুন্দর গলা, যদি মানুষ আইয়া রে, না, তুই আর টান দিস না রে মনা, যে সুন্দর গলা, মানুষ আইয়া আজকালে ফাড়া মারি ফাটাই লইব মে। Two, one, zero, action. তোমার ডাইলগ। না, ঠান্ডা খুলে জ্বলিব। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনি খালি দিবা, ও রাইবারর বাচ্চা রে। পেশাব কইছি না, কইছি পেশাব। খবিস খানো। Action. ও রাইবারর বাচ্চা রে, আমি পেশাব কইছি না, কইছি পেশাব। হুঙ্গা খবিস খানো। আল্লাহ, আল্লাহ, বেইমানের বাচ্চা দেখরা নি। জাগাত খাড়া অইয়া একবারে কথা বদলাইল। হ্যাঁ? Five, four, two, one, zero, action. আক্কেল আলী, ও আক্কেল আলী। এ কেগু রে? এ কিতা অইছে? চিল্লাইরে কিতার লাগি? Five, four, two, one, zero, action. হে হে, তোর কাছে কওয়া লাগবো নি, তোর মুনিবরে ডাক দে। Action. হুরু থাকতে মা বাপে আদব শিখাইছিল নি, গুলাম খানু। Action. কিতা কইলে? এই, আমি গুলাম না, তুই গুলাম। ফোকড়া অইয়া তো সাহস কম করলে না রে। Action. এই, এই, খন্নাস খানুর, তোরে নু কইলাম আস্তে মাততে, বেটা অত সময় আইয়া, সরি বস। অত দূর জার্নি হয়ে অত দূর। Action. এই বেটা, এই, এই হারামজাদা, তোরে নু কইলাম আস্তে মাততে, বেটা অত জাগা জার্নি করি আইয়া খালি ঘুমাইছু। Five, four, two, one, zero, action. হে হে, বুঝছো না, না কইলে বুঝবায় কিলান, না বাবু, আমারে ফোন দিছে, ও না আমার লাগে, বুঝছো, ডাকো তারে। এই, এই, এই না বাবা, ফালাইও না। ফালার তো না, ফালার তো না। Rolling. Action. হে হে, বুঝছো না নি? ও বা, না কইলে বুঝবায় কিলান, হে আমারে ফোন দিছে, বুঝছো নি, আমার লাগে, ডাকো তারে। হ্যাঁ? ডাক দিতাম। এই, ইনো কিতা রে, ই চিল্লাচিল্লি কেনে? চিল্লাচিল্লি কিতা, তোমার গুলাম বাচ্চা ঘরো হামাইবার দেন না। Roll. Action. কিতা বা? নিজরে বাড়ির মালিক মনো করো না কিতা? না, না, আমি তারে কইছি বাদে আইতো, তুমি নু। Action. আমি নু কিতা, হ্যাঁ? আমার কাছে মানুষ আইতো, তে বাদে আইতো কেনে? ইলা আর কতজনরে বিদায় করছো? Action. আচ্ছা বা মালিক বেটা। ও হুন, আবার কয় বেটা। Five, four, two, one, zero, action. গাধা পিটলে ঘোড়া হয় নি কোনোদিন? আটো। আচ্ছা, আয়। দেখো। কিতা বা? হাড় গোটা গোটাই দিছো না কিতা?